Battle. Mii Swordfighter. Min Min. Banjo and Kazooie. Three, two, one, go!